Hlua hĕ hổ con cọp nĕ, kâo mơ̆ng lač kơ hổ con cọp, hổ ăn thịt người nĕ. Ñu ngă kơ drei anei jing ñu ƀuh člah. Ruai la dik bin lum kuh kơ jih jang. Yŏng mai dai la Facebook. Hổ con cọp kơ anăn ya. Ruai anei. Wă ƀơ̆ng djam Đêga anei. Trung Quốc. Yua dah anăn nă. Kơ Yuăn bi ñu lač ñu bảo vệ jing, ñu bi lip lăn čar ñu. Ñu đưa vào cái lịch sử anăn nă. Để bộ hòn. Anei khua Đêga. Dai la. Hei, ôi. La čăm ru. Kâo dê kâo mtrang anei, mtrang čiăng dlăng djam Đêga re. Yua dah sĭt luh la kơ yom tâo djiê brŭ bhiăn mâo ya, djam Đê snei, djam Đêga re ya. Djam bua, djam bua ƀơ̆ng. Jing lăn anei gơ̆ mâo mdơ̆k ôh, bua mâo mơh mdơ̆k. Mâo djam bua. Wei gơ̆ ƀơ̆ng tơdah nao lăm thŭn kuê ñu mâo. Bên anei tơ ƀuôn prŏng Bangkok, thâo lŏ mâo ôh. Krĭng hmei mâo mơh. Krĭng Čư̆ Kuñ anei. Krĭng Lăk, krĭng Krŭng Bông, anăn mâo. Mâo dliê dŭm mơh. Diñu nao mă dŏ mdơ̆k lăm dih lah. Pla wăl sang. Pla mă prăk. Pla wăl sang kăn djăp dih, čiêm jih si boh ƀuôn ƀơ̆ng. Djăp jih si boh ƀuôn gĭr nao mă. Ƀuh ya anăn jing. Nao mă ti Lăk dih. Ti Krŭng Bông. Jih si boh ƀuôn, jih si boh ƀuôn, dŭm boh ƀuôn, nao čang jih. Krĭng ih mlŏ mâo ôh, jih Yuăn ktư̆ juă leh krĭng ih. Krĭng hmei leh anei, Yuăn srăng ktư̆ juă. Leh ya, mă, leh ya. Mem phŭn nao mă truh ƀuôn Čuê, ƀuôn ti ih, ti ih ya. Tơl anăn lu. Dê krĭng ƀuôn Čuê, krĭng Krŭng Pač leh ñu. Mnăm mă tu dê, mnăm tăp dê lu nê. Kâo dê kâo mtrang djam anei. Djam Đêga anei ya, kâo. Klei djam. Yua dah ruai anei jing gơ̆ ruai Ênguôt Hnĭng mơh, ruai Čhưn, ruai bi juh bĭt hŏng sang ayŏng Masli anei. Anei. Khua Yang, ngă kơ ih pô tơpăt hmei kơ hmei, pô hmei ngă kơ hmei čĭt, mâo pô hmei čĭt, yang sa phat, čĭt, hmei kơ hmei. Hmei kơ hmei thâo leh, sĭt sa kơ pô tơpăt sang, hmei kơ hmei. Yua dah ai, kơ ih wĭt leh, Khua Yang ơi. Hmei, Khua Yang ơi, anăn jing sa kơ pô hmei, hlăm ngă hmei, Khua Yang ơi, jing sa, hmei, Khua Yang, yua dah mă pŭk anăn ih, dah kơ ih, anăn jing sa kơ ih. Tơ kơ čô hmei, Khua Yang, yua hmei jing čô ih, Khua Yang ơi. Tơ anei sem, sem mơh, Khua Yang ơi, kơ sa mơh, anei, kơ čô, sa si, anăn, tơ anăn, huă, kơ hmei, Khua Yang ơi, sa di. Kâo dơ̆ng ih, Khua Yang Yêsu Krist Nasaret, kâo doh brei, leh lŏ tŭ thiăm kơ ƀuôn sang ƀiăt anei, Khua Yang ơi, čiăng dơ̆ng mơ̆ng klei êđăp ênang, leh dơ̆ng mơ̆ng huă klei dŭt đa kơ pruê, čiăng dôk čih ktang anei, čiăng mâo klei jăk, Khua Yang ơi, čai kăn, kơ ƀăt ñai anei, Khua Yang ơi. Kâo sŏk dơ̆ng msĕ mơh, kâo dơ̆ng msĕ jih jang, phung kăp yua ih anei, Khua Yang ơi, phung ti jao ih, phung hmei čô ih anei, Khua Yang ơi, čiăng dơ̆ng mâo klei êđăp ênang, klei đăo, klei čang hmăng, Khua Yang ơi, Khua Yang ơi, čiăng dơ̆ng mâo klei êđăp ênang, sa si tŭ, sa lui rai, kơ ƀuôn hmăng tao ih. Kơ anăn jih ƀuôn hmăng tao ih, anăn čar čih, anăn Aê Diê Ama, čar čih, sa, kơ ƀuôn hmăng tao ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Huă lah, djam Đêga anei. Phung prŏng asei hơăi anei, anei diñu sa pruê̆ diñu dôk sa, mă đĭ hin anei. Anei, mă Đêga anei. Anei wĕ ka lŏ mâo mâo anei. Ui, dôk čang phang dôk guôn yơh mâo yơh mâo. Mă ai jai rei iêu. Bơ miêt anăn ai ai miêt ti jai hin anei. Miêt. Ê, mà hoa, ê. Ê, cho cái cầu. Lên rồi. Đây, đây, dòng tay hoa rồi. Vừa huă vừa quay có chả hả? Braih dŏ, braih phung Čăm anei msĕ si braih Đêga rei đưm braih anei, asei anei, mdiê anei. Ruă dôk jăk ar blŭ lah miêt. Ngă pĭt, ngă pĭt lah. Hai đây. Lĕ. Ding anei bưng bưng. Hả? Bưng klang. Snăn ayŏng adei hŏ, kâo bi mni lač jăk ih ar quay lu, amâo mâo hmao găp ôh anei ai. Kâo quay mtrang ƀiă hŏng jih jang. Tŭm anăn ayŏng adei, bi mni lač jăk lu.